Right, ta shin prowal lettraghey magh nish. So nee'm lhaih magh ny focklyn, as just cur grig ny jees dhyt. Ta 10 ayn ooilley cooidjagh, okay, as nee'm just gra ad. So yn earroo nane, ta shen loayrt, loayrt. So kys t'ou lettraghey loayrt? Okay, gollrish loayrt Gaelg. So shen earroo nane. So, earroo nane is loayrt, earroo jees shen Gaelg, like loayrt Gaelg. Okay. So, nane, loayrt, jees, Gaelg, as tree, yindyssagh. Kys t'ou lettraghey yindyssagh? So, loayrt Gaelg dy yindyssagh. Kiare, shooyl. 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 Queig, jannoo. Jannoo. Shey, foddym. Foddym. Foddym loayrt Gaelg. Shiaght, mygeayrt. Hie shin mygeayrt Purt le Moirrey. Hoght is noght. Cha nel mee jannoo red erbee noght. Nuy, ooilley. Ooilley. As 10, paitçhyn. Paitçhyn. Okay. So, lhig dooin feddyn magh kys ren oo. So, Orry, nane is loayrt. So, kys t'ou lettraghey loayrt? L-O-A-Y-R-T. Yeah, L-O-A-Y-R-T. Gura mie ayd. So, jees, Orry, kys t'ou lettraghey Gaelg? G-A-E-L-G. Yindyssagh. Tree, yindyssagh. Y-I N-D-Y-S-S-A-G-H. Gura mie ayd. Kiare. Oh, nee'm screeu ad. L-O-A-Y-R-T. Jees shen Gaelg. Tree, yindyssagh, yin. Feer vie. Kiare, Orry, shooyl. S-H-O-O-L-L. Y-L. Y-L, shen eh, jeant dy mie. Gura mie ayd. Queig, jannoo. J A-N-N-O-O. Shey, foddym. F-O-D-D-Y-M. Mie dy liooar. Shiaght, mygeayrt. M-Y-G-E-A-Y-R T. Gura mie ayd. Hoght, noght. N-O G-H-T. Mie dy liooar. Nuy, ooilley. O-O-I-L-L-E-Y. Shen fer doillee, ooilley, er lhiam's. As 10, paitçhyn. P-A-I-T C-H-Y-N. Jeant dy mie, jeant dy mie. Quoid hooar oo? Ren mee geddyn 10. No, ren mee. Okay? Gura mie eu ooilley.